Anhte a Wa Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw nanhte hta e anga nga malit ga law. Tsawra ai Hkristu hta kandum na masha ni anhte dai ni rau sha, kalang bai Karai Kasang a mungga hta e n-gun chyawm la na matu, ga baw hku na gaw, sumnung ai myit ngu ai ga baw hta anhte rau sha, Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Madu Yesu Hkristu mungkan ga kaw asak hkrung ai ahkying aten hta, shi a n-gup ga kaw na tsun sharin shadum mat wa ai ga ni kaw na, ndai sumnung ai myit mung ahkyak ai lami laman langai mi re majaw, Yesu Hkristu shi nan nan anhte hpe ndai hpe sharin lai wa sai re, tsun dan da wa sai. Jang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, hpa majaw ndai sumnung ai myit gaw ahkyak a ta? Myit sumnung ai lam gaw hpa majaw anhte na matu ra nga a ta? Yesu gaw anhte hpe shadum sharin da ai gaw hpa majaw ta ngu hpe, dai ni ngai hte rau sha mungga hta n-gun chyawm la ga, Chyum laika hpe hti mayu ai. Ga Shagawp laika daw kaba 14 kaji 30 hta e, sumnung ai myit gaw hkam kaja ai lam rai nga ai. Manawn masham ai myit chyawm gaw nrut nra shatsam kau ai lam rai nga ai. Dai gaw hpa majaw Madu Yesu Hkristu gaw ndai sumnung ai myit nga ra ai, nga na hpa majaw anhte hpe sharin da, hpa majaw anhte hpe tsun da ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni gaw myit tsaw myit dap ai, gumrawng gumtawng ai myit masin anhte kaw hpring chyat re. Dai majaw ning re ai masha ni re ai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw dai ni anhte hpe e dai hku asak n hkrung shangun mayu ai. Shagrit shanem ai hte sumnung shingdi ai hku na anhte hpe e asak hkrung shangun mayu nga ai. Dai ni ndai sumnung shingdi ai lam mung, kamsham ai kashu kasha ni a matu, Karai Kasang a mai kaja lam, Karai Kasang a tsawra ai myit hpe madun ai lam hta e sakse langai mi rai nga ai. Nang kaw tsun ai gaw, hpa da nga sai, sumnung ai myit gaw hkam kaja ai lam rai nga ai. Sumnung ai myit gaw hkam kaja ai lam rai nga ai. Dai ni anhte ni hta e, hpa majaw anhte a wenyi hta ni matsan mayan hkrum ai, hpa majaw anhte a wenyi hta e machyi makaw hkrum nga ai. Dai ni anhte a wenyi hta e machyi makaw hkrum ai majaw, dai ni mu lu ai lam hta mung, anhte hta e machyi makaw hkrum ai, hkam kaja lam n nga. Dai ni anhte a wenyi hta hkam n kaja ai re ai majaw gaw, mu lu ai lam hta mung hkam n kaja wa ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hpe Madu Yesu Hkristu gaw hpa tsun a ta nga shaloi gaw, myit sumnung nga na matu tsun ai. Ndai sumnung ai lam gaw da, sumnung ai myit gaw hkam kaja ai lam rai nga ai. Dai ni anhte a hkumhkrang myit masin wenyi yawng mahkra hpe hkam kaja shangun ai re. Dai sumnung ai myit gaw kadai ta? Madu Yesu Hkristu rai nga, mungga rai nga. Dai majaw ngu mayu gaw, kamsham ai kashu kasha ni anhte na asak hkrun lam hta, galoi mung, myit tsaw myit dap ai lam, gumrawng gumtawng ai lam n nga ai sha, manawn masham ai myit n rawng ai sha, sumnung shingdi ai hte Karai Kasang hpe tsawra let mungga hta hkawm sa asak hkrung nga na matu re. Madu na bai tsun ai gaw, manawn masham ai myit chyawm gaw da, nrut nra shatsam kau ai lam rai nga ai. Ngu mayu gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta sumnung shingdi ai lam n nga ai sha, manawn masham ai, gumrawng gumtawng ai, n ju n dawng ai myit sha anhte kaw nga rai yang, anhte na asak hkrun lam gaw nrut nra tsam mat ai hte bung ai, hpa akyu n rawng ai, hpa chyeju n byin ai. Dai majaw, anhte na matu gaw, dai hku manawn masham, gumrawng gumtawng ai myit masin, n ju n dawng ai lam gaw, anhte na asak hkrun lam, Hkristan asak hkrun lam hpe hkrat sum shangun ai, gang jahkrat ai lam langai mi re. Dai majaw ni anhte na asak hkrun lam hta ndai myit masin, myit masa ni hpe koi kam ga, sumnung shingdi ai myit masin hte anhte asak hkrung ga. Mahte laika daw kaba 5, kaji 5 kaw mung ning nga tsun ai. Myit sumnung ai ni gaw a lu ma ai. Myit sumnung ai ni gaw a lu ma ai. Chyeju hpring ai lam re. Bai na tsun ai gaw, kaning rai nme law, shanhte mungkan ga hpe madu lu na mara ai. Dai ni anhte ra taw nga ai, anhte tam taw nga ai, anhte kaw ra nga ai lam ni gaw, Karai Kasang a mungga hta yawng lawm chyalu re. Dai majaw, myit sumnung ai lam gaw hkam kaja ai lam re ai. Dai myit sumnung ai lam gaw hpa baw naw re ta nga shaloi, a lu ai da, hpa na i nga yang e, myit sumnung shingdi ai ni gaw da, mungkan ga hpe madu lu na re. Dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw madu na ahkaw ahkang anhte hpe jaw ai. Dai ni anhte gaw madu n tai taw, mayam tai taw nga, mungkan a mayam ni anhte tai taw nga, mungkan lam a mayam ni anhte tai taw nga, ja gumhpraw a mayam ni anhte tai taw nga, hpaji a mayam ni dai ni anhte tai taw nga, n hkru n kaja ai lam a mayam dai ni anhte tai taw nga ai, madu n tai ai. Karai Kasang gaw anhte hpe madu tai shangun mayu ai. Dai madu tai na matu gaw, nambat 1, Karai Kasang hpe tsawra ai hte sumnung shingdi ai myit masin hta anhte hta rawng nga ra ai. Dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw hpa majaw, dai ni du hkra anhte hpe madu lu na ahkaw ahkang n jaw ai ta? Manghkang gaw anhte hta e gumrawng gumtawng ai, manawn masham ai myit masin anhte gaw naw rawng nga ai majaw re. Dai majaw ning re ai myit masin gaw da n rut n ra hpe shatsam kau ai lam sha re. Anhte hpe Karai Kasang gaw jaw dat timung, anhte gaw ning re ai manawn masham ai, gumrawng gumtawng ai, n ju n tawng ai myit ni rawng ai re majaw, hten za ai de sha du na re. Dai majaw hten za mat na hpe n ra ai majaw, n jaw ai re. Chyum laika gaw tsun ai gaw, kaning rai nme law, da, mungkan ga hpe madu lu na re. Rai timung, dai ni anhte mungkan ga hpe madu lu ai, mungkan ga a mayam ni dai ni anhte tai taw nga ai. Dai ni ndai mungkan hta anhte asak hkrung ai lam gaw, mungkan hta ninghtoi tai nna, mungkan masha law law wa hpe e, Karai Kasang hpang de woi wa na matu, ninghtoi ngu ai hkrun lam de woi wa na matu, anhte gaw madu re, rai timung, dai ni anhte madu n tai, mayam tai taw nga ai, machyi hkrum taw nga ai, anhte na asak hkrun lam ni. Hkam kaja lam n lu nga ai, dai ni anhte a mungdan, anhte na asak hkrun lam. Hpa majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam, myit sumnung shingdi ai lam n nga ai majaw re. Dai majaw, sumnung ai myit gaw a lu ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni yawng hta e, anhte na asak hkrun lam hpe hkrat sum shangun ai, machyi shangun ai, hten za shangun ai, gumrawng gumtawng, manawn masham ai myit hpe koi gam nna, Karai Kasang a man hta mung, shinggyim masha a man hta mung, mai kaja ai lam, Karai Kasang sharawng awng ai lam rai nga ai, sumnung ai myit masin hte rau, anhte asak hkrung ga, ndai lam gaw anhte na matu hkam kaja ai lam re, anhte na matu asak hkrung ai lam hta galu kaba wa na lam re. Dai majaw, ndai sumnung shingdi ai myit masin hte rau, anhte asak hkrung ga, ngu na, dai ni ngai hku na mungga hte n-gun jaw ai, hkam la sa ni yawng hkra hte hpe, Karai Kasang gaw matut na shaman let, dam lada ai hku na chye na shangun u ga. Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Karai Kasang a tsawra n kaw n wai ai hte, Chyoi Pra ai Wenyi a kanawn mazum ai gaw, nanhte mahkra hte rau a nga nga u ga law. Amen. Hpung shingkang arawng sadang hkren ai, nga yawng dang hta hpe madu ai wa, na mungga hte yawng hpe bang ma ga,